Chyeju hte hpring ai manap jahpawt, kabu gara kamung kaja mungga hpe tsawra nna aten jaw let madat hkam la na rai nga ai ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na dai asak a shaman ai chyeju gaw tut nawng e anga nga u ga. Mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na re. Mahte a laika daw kaba 7 daw kaji 3, tinang a myi hta rawng ai hpun tawng hpe n myit yu ai mi, na a nhpu nnau a myi hta rawng ai nbun hpe nang hpa rai yu nga n ta? Mungga ga baw hpe tinang hkum hpe shawng jep jen yu ga. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum karai. Kalang mi na dingla langai mi gaw, shi a madu jan na nau n na mat ang sam sai, ngu nna myit la nna, sara wun hpang de sa da. Sara e da, dwi la a madu jan hte ga shaga ai, nau n hkrak mat wa sai. Ngai lam mi hku tsun yang, shi lam mi hku chye na, ngai maga mi hku tsun yang, shi maga mi hku, n re hku, n da hku chye na rai na, jinghku kata kaw e an kanawn mazum ai lam hta jinghku kaw n pyaw mat wa sai, ngu nna sa tsun dan ai da. Sara wun mung matut na mabyin ni hpe san rai nna, dai hpang sara wun gaw dingla wa hpe, "Gai, dwi la, ndai kalang, nang nta de wa jang gaw, nta shawng kaw du jang, dwi la madu jan hpe shawng shaga u. E, n htan jang, nta kata de shang, chyinghka kaw na bai shaga u. Dai hku mung n htan jang gaw, shi makau de shang nna, shi makau kaw nan sa tsap nna, shi hpe bai shaga u. E, shaloi dwi la na madu jan na na ai, n na ai, ngu ai hpe grau nna dwi la nang maram lu na re," ngu nna hpaji jaw dat ai da. Dai hpaji jaw ai hpe na ai hte dingla wa gaw, kalang ta nan nta de wa mat na, nta shawng de du jang, "Nu e, shat hkut sani," ngu nna san ai da, shaga ai da, dai hku na marawn jahtau na san ai. Bai htan ai lam n na jang she, nta de shang, nta chyinghka kaw, makau kaw tsap na bai san sai da, "Nu e, shat hkut sani," ngu nna bai san ai da. Rai tim, htai ai nsen bai n na re majaw, hpang jahtum gaw madu jan a makau de nan sa na, makau kaw tsap na, "Nu, shat hkut sani," ngu na loi ja ja hte san dat jang, shaloi madu jan gaw yin rai na kayin yu na, "Hkut sai, hkut sai, masum lang ting nang hpe hkut sai ngu na htai ai, nang n na ni?" ngu na bai tsun ai da. E, ndai shinggyim masha ni mung, dai dingla wa hte maren sha re akyang gaw i, tinang a gawng kya ai lam, tinang a n hkum sup ai lam, ra rawng ai lam hpe, kaga masha ni kaw ra rawng mat sa ai, ra rawng nga ai, ngu nna dai hku zawn nawn nna, tinang a mara hpe mung, manang wa hpe e shagun chye, manang wa hpe e mara shagun chye, manang wa hpe tsun jaw chye, dai gaw shinggyim masha akyang rai nga i, shut dai ngu na yin la na hta, manang wa langai ngai a majaw re ngu nna mara shagun chye. Atsawm sha myit yu ga nga jang, tinang a gawng kya ai lam, tinang a shut ai lam, tinang a mara, tinang a n hkum sup ai lam ni sha re majaw, kaga masha ni hpe mara n shagun hkrup na, n tsun jaw hkrup na, ahkyak dik re. Manang wa hpe tsun jaw na, manang wa hpe lata hte grai n madi shi yang, tinang hkum, tinang shawng jep jen yu ga, ngu nna tsun mayu ai. Ndai lam hte seng na lahta de hti lai mat wa sai, Chyum daw npawt hta anhte yawng na sai. Dai Chyum daw hta hpaw tsun da ta nga jang, Madu Yesu Hkristu gaw tinang a ra rawng gawng kya ai lam hpe magap kau na, manang wa ra rawng ai lam hpe madi madun na, mara shagun chye ai masha ni hpe Madu Yesu Hkristu gaw madi madun nna shadum sharin da ai mungga re hpe mu mada lu ai, tsun shadum da ai mungga re hpe mu mada lu ai. Ndai zawn re akyang, ning re akyang lai len gaw, kadai kaw na anhte lu la ai hkringhtawng re ta nga jang, Adam kaw na lu la ai hkringhtawng re lam, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaji 11, 12 hta asan sha mu mada lu ai. Dai Chyum daw hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Adam hpe tsun sai, "Ngai nang hpe e hkum sha ngu na pat hkum da ai namsi hpe nang sha sai n rai ni?" ngu na Karai Kasang shi hpe san ai shaloi, Adam gaw gara hku bai htan ai shadu, "Ngai hte rau nga na, nang ngai hpe ya ai num gaw, dai hpun hta na ngai hpe di jaw ai majaw, ngai sha kau se ai," nga na bai htai ai hpe mu mada lu ai. Rai yang e, Adam Karai Kasang hpe htai ai ga ni hpe yu ai shaloi, nambat 1 Karai Kasang hpe shawng mara shagun ai, nambat 2 num madu jan Ewa hpe mara shagun ai, nambat 3 num wa di jaw ai majaw ngai sha kau se ai, ngu na jahpai ai hpe mu mada lu ai. E, ndai hpe yu ai shaloi, Adam gaw shi hkum shi mara n kap ai, grai mara hpraw san sawm ai, hpa mung mara n galaw ai wa re ngu na shi hkum shi gaw dai hku masat ai. Dai majaw manang wa hpe mara shagun ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw mungga madat hkam la nga ai ni e, Karai Kasang kaw na mara dat ya ai lam hpe hkam la mayu ai rai jang, tinang a mara hpe, tinang a ra rawng ai gawng kya ai lam hpe, manang wa a ntsa, kaga hpunau wa a ntsa hta anhte mara n shagun ga, manang wa hpe anhte n tsun jaw ga, ngu na tsun mayu ai. Karai Kasang kaw na mara dat ya ai lam hpe anhte hkam la mayu ai rai jang, dai ni Karai Kasang kaw anhte mara hpe hpyi nem tawng ban ga. 1 Yawhan 1 kaji 9 hta, hpaw tsun da ta nga jang, chyum daw hta, anhte mara hpe madun nem ga yang da, anhte a mara hpe htum hkra yubak hpe, anhte yubak hpe raw dat kau na hte n ding n man ai nlang hte hta na, anhte hpe jasan jaseng mi ga, shi kangka nga ai hte dinghpring nga ai wa re. Dai majaw, anhte mara hpe Karai Kasang hpe hpyi nem tawng ban yang, anhte mara hpe htum hkra raw dat kau ya Karai Kasang re. Dai majaw, anhte hkum anhte shawng jep jen yu, dinglik yu nna she, dai ni anhte manang wa ntsa chye na ya ni tai ga. Tinang hkum tinang shawng jep jen ai lam n nga, dinglik ai lam n nga, manang wa chyu sha tsun jaw, manang wa ntsa sha mara shagun ai jang gaw n hkrak sai. Dai gaw Karai Kasang n ra dik ai akyang lai len re. Dai majaw, anhte langai hkrai tinang a asak hkrung lam hpe dinglik yu nna, manang wa ntsa chye na hkawn hkrang ai hte, manang wa ntsa tsun jaw ai ni n rai sha, manang wa hpe grau nna shagrau ai ni, manang wa hpe chye na hkawn hkrang ya ni anhte tai ga, ngu na mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai law. Yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju gaw tut nawng e anga nga u ga. Nang gaw tut krin ai Karai wa, nye a prat hpe chye na ya ai matu, na lata hte ngai hpe ma gaw, dai ting